Trôh nă. Jêng hôm gŭ ndrel lah ôh. Ndrel hôm i păng. păng du gŭ ndrel. Ơ, lah ueh a. Nar aơ hên hăn rŏng ran nau rngot klâng trôh nă. Ngăn yơh. Nkhêp. Nkhêp ma mhôm mih đăng nar aơ. Nây yơh. Nkhêp prăng rvơ đăng nar aơ. Ntŭk jay rbŭn bu sam nă yơh. Jay ntŭk. Ăp ndeh plư hăn rŏng ran hăn tŭk. Ngô lĕ am khĭt rê he hăn chiu rô. Pât jĭm rô mê. Tŏ gŭ mâu bơh nê, he nă sơr lor sui bơh nê. Pât jĭm rô ndơ. Ê nă, lĕ jêh nĕt ngai bơh he, jĭm rô nă ma. Ngai ma lôch he. 2 mông ngul ma tăp nê. Trô nê, em bơh em biach nê, ta nê, mâu di. Mâu kơ rơ, mâu kơ rơ. Ri bơh he. Lam ma play lah bơh ma. Sân bay, sân bay đó, sân bay. Ri bơh he. Hên tât ya. Jĭm 5 phút mâu miên ya. Jĭm 5 phút. Mâu kơ ngai sân bay nă. Hăn trong highway nê. Jĭm pa ta ya, jĭm pa phút. Tât ma sân bay ta hên. Tông i pil hăt, ta jemput. Ni mâu kơ ngai gŭt ta ngai rồi. Ăt lah pơrdeh ma. Pơrdeh chăng ma. Việt Nam rồi, sao mà tôi hăn jĭng. 14 phút đó, Tuần Sam. Tuần Sam 14 phút. Ntŭk jay pa sa ri. Jay pa, pa jay thét jay ntŭk ni prah pa ri. Ơ, nê yơh. Jay tât ndơ ê ma may. Pơlui năm, nâng kon bri. Pơlui năm 75 nè. Năm 75. Nai tơ lah may sĭt bât may. Plơ̆ kơ sĭt nai may kơ mâu gĭt say jay kơ nai may. Mâu kơ may sĭt a ri, nai kơ đă ndeh njŭn đe jay may. I nai ri gĭt pa jay yu may kơ bri a. Jêh ri păng njŭn tât a yuăn đe, săm njŭn đŏng nai đe đa ri. Ri kah ta ri tâm lơh phưng, ôi, am ôi tâm lơh năm 75 nè. Lĕ ăn tâm hăn hôm hên a. Ăn tâm hên hăn lăp tâm trư̆ ya. Ma ti mong tâm. Ngoi deh pơ phu nun tâm. Tâm rap hăn hên. Ri chô ăn gŭ tia. Ngă tâm 2 mong. 2 mong gŭ ya. Hên mon plên gŭ chon deh hên hăn deh la. Chia mon tâm hăn la trip. Trip, trip, trip.